Kadako-dako sini, mga padi, mga madi, na electric fan, o. Solid. Yon, mga padi, mga madi, yadi kita niyan sa gilid san baybayon. Yan, may dagat man didi, mga padi, mga madi, ho. Yon. Yadi kita sa Bangui, Ilocos Norte. Didi, mga padi, mga madi, maiimod nato didi an mga windmill. Yon, o, taraytay, mga padi, ho. Yon, taraytay an daragkoon na mga electric fan. O, daragkoon, mga padi, mga madi, ho. Yan. Tapos, apiki didi an dagat, mga padi, mga madi, ho. Apiki sa dagat, siguro grabe man an kibot didi, mga padi, mga madi, ho. Yon, mga padi, mga madi, ipaimod ko naman sa iyo, ipaimod ko naman sa iyo an naabutan namo na lugar. Yadi kami didi sa Bangui Windmill. Yon, grabe didi, mga padi, mga madi, an mga electric fan. Ipaimod ko sa iyo, mga padi, mga madi, ha. Yon. Yadi pa kita, mga padi, mga madi, sa Ilocos Norte. Yan. Apiki man kita, mga padi, mga madi, sa dagat. Pero yadi didi an daragkoon na mga electric fan. Yon, mga padi, ho. O, kadaragko na electric fan, ho, mga padi, mga madi. Ayan, ha. Yan. Mayon didi sa gilid san dagat. Mayon didi, mga padi, mga madi, sa gilid lang san dagat, yon, o. Yan. Kato, taraytay. Pero mayon pa sa mga bulod. Yato, mayon pa sa mga bulod sin electric fan na daragkoon. Yan. Kalinaw san dagat didi, mga padi, mga madi. Pamati ko daragkoon didi an kibot, o. Malinawon, no? Yon. Grabe an graba didi, mga padi. O. Grabe an graba. Padi, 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 nangibot ka, padi, nangibot ka? Diri, taga-Bulan ako. O, taga-Bulan ka, paghuna ko, oo, taga-didi ka. Taga-Bulan, naabot pa lang ako, mangibot ako taon-taon. Paghuna ko, taga-didi yato, mga padi, sa Ilocos, taga-Bulan man palan yato. Ikaw, padi, nangibot ka, padi, hali ka mangibot? O, nahali ako sa Bulan. Aw, sa Bulan ka man? Didi ako nangibot sa Ilocos, o. Ay, harani, iyo, padi, an kibotan mo, padi. Ningina, naurag sa tuna, padi, unta sa Ilocos pa nangibot. Padi Susoy, mangibot ka? Diri, doon pa na gabi ako mangibot. Aw, gabi ka nangibot? Oo. Ay, buling na. Yon, mga padi, mga madi, nagdadalagan kita kay mahali na an bus. Mabayaan kita, pero bidyohan ta muna yato na puno, an puno san windmill. Bidyohan ta para maimod ta sin malapitan, sin haranihan. Yon, mga padi, harani na kita. O. O. Harani na kita sa dako-dako na electric fan. Bidyohan ta muna. Bidyohan ta muna kay kon mabayaan kita san bus. Ano, mga padi, ha? O. O, solid. O. Diri masarom sin pira ka tawo. Dako-dako palan talaga ini. O, may sakatan man, o. O. Grabe. Kadako-dako sini, mga padi, mga madi, na electric fan, o. Solid. Kadako-dako sini, mga padi, mga madi, na electric fan. Oo. Shout out, shout out. Shout out. So, harayo nagkarabot san mga parakibot. From Bulan. Kaya naman bawang-bawang. An native na bawang-bawang. Dako-dako an ilis, e. Dako-dako an ilis, e. Yon, mga padi, mga madi, kiributan na.